چیز بده؟ پو مسلم، تو مچاں سک سیر ئے، زی تو ہزارگی او مرچی 500 گی، تو زراں کجا چہ آرگا ئے؟ اے زر من ماوا داتا۔ ماو ترا وسرا ہزارگی و 500 ی نہ دات، تو ماوا چی کارے کتا؟ منا کاری بستگی، ما کار کتا، منا ہزارگی داتگی منا۔ تو ماوا چی شریں کارے کتا ترا ہزارگی داتگی؟ من لداد لوگا تائید کال کتا۔ تو لداد لوگا تائید کال کتا۔ تو تائید، تائید کال کنے؟ ہم؟ شی تی زر و نگو گون شی بلائیں کدای سرا کا۔ شی روچی ہزارگی روچی 500 گی گون بی، پہ تائید کال کن واجہ۔ بزور شر بیتا تانو۔ ادا تو ئے؟ ہاں، ترا چون اے ٹیما تو وپتگ ات، طبیعت وشی؟ ادا من تپا گپتا، کلا پشک۔ تپا یلہ دے، بلائیں مسئلہ ای بو۔ آؤ۔ من دوشگین ء ترا یقین کن، من یال اشکتا، منی دست و پاد لرزگانا۔ دوشگینی من شام نہ کتا، نہ من شامی بوتگاں، نہ من ورگی بوتگاں۔ من نزانتا من چی بکین۔ من ادا ہمے واسطہ من تپا گپتہ، من پریشان ء گونڈوی آں۔ اے شومی ملا بزاں چوچ کو؟ من نزانی ملا چتو کو، چی نہ کو۔ ما اے وڑ نہ لوٹ کہ اے وڑ بی بی۔ ما نگو کہ اے دنیا چی برو، ما گو کہ مزور تی۔ اے ملا باری چتو کو، چتو نہ کو، اے بزا اے دنیا چی شو۔ ما یا پریشان آں۔ من چو پریشان آں، اے گونڈویا بیچارہ، ہاں۔ اے کلندر بجن اے ملا ہا۔ ما نزانی بلائیں مصیبتی میں سرا کپتا، ما نزانی چتو بکئی۔ اے شومی مسلم نام مگی شریں۔ مسلم او، اگر مسلم بمانی و رحمتوں پدا۔ او گنوکے مسلم پدا و گنوکے۔ اگر نام بگی من تو بدنام بیں۔ بدنامی اچ گوستگے من تو۔ اگاں مسلم شومے نادانے چیزے، شو دگہ مردمے زر بہ منی۔ بلے تئی مرد من نزانی چونیں مردے، سوری گیجن، سوری گیجن، بے گناہیں مارا مسئلہ سرا داتی۔ ادا من بزانت کہ اے وڑ بی، ما ملا میاں نہ شتگ اتاں۔ من وتی امبرا نہ بوتگ اتاں۔ من یاتکگ اتاں گوں نوں ابو، بلے ہمے شومی مسلم مہ منی، اے ابدالی شہ ہچ گارنٹی نی۔ ہاں، مسلم پدا چاریگی، مسلم سمجھائینگی۔ ہاں، مسلم تو زانے چونکا، بلے گونڈو منڈو دے کسرا مدے، ہما ٹیما تو زانے کہ رما جاگہ یا رو، مسلم ء لوٹ آری، پدا من تو مسلم ء وتا سمجھانی لالچی ماننی۔ نزانے ادا بارے چو بی اللہ ور رحم بکن۔ ما، منی دل ہمائی انچو گھبراہٹ کنگانی کہ مارا بنا مبی۔ ملا اون کلندر بجنا بارے چونی تعویذی مارا داتگی۔ ہاں، ظالم۔ مولانی سر اعتبار کنی، یقین کنی، مولانی سر سجے روچا مولان گو پانگی، مولانی آلشی۔ ما و شونیا مارا جتا۔ ما باید اللہ سر یقین بکنی۔ ما کجا پیان نو؟ اما دوشگینی ما شام نہ کتا۔ سبی ما یک چائے پٹی۔ اما نوک دیما جتا، ما اما ایم نزانی۔ نندی پاد کائی ما ہمیں چیزے بارا سوچگانا۔ ترا کیا گوشتا تو ایدا کال کن؟ من ہمیں پرماتا۔ ترا کیا پرماتا؟ بگوش ترا کیا پرماتا؟ من ماوا پرماتا، اسی برو اما کا۔ مرگ ماوا پرماتا تو نزانے شر کار نہ، برے، برے۔ برے تو نزانے شر نہیں تو۔ اوے مخلوق لوگ دپا تائید کال کنے، ہر کس لوگان دپا تائید کال کنے۔ اسی ابا۔ ہاں منچو۔ جست کا ابا شی چے کوتا جست کا؟ اے منچو دائی عذابی کہ چونڈی نان میں کرا گپت وارت۔ ابا تائید کال کتا، چاکر دکان گپا تائید کال کتا۔ چونی تائید؟ میں لوگ دپا تائید کال کتا، بارے کجا کال کتا، کجا دور داتگا۔ چاکر دکان گپا بوتا۔ بلے گپا شما تچکا بی تائید چونی چیئے واسطہ کال؟ سمو واسطہ گپتگا تی تائید جست کن، تو شماتی بجا۔ سمو واسطہ شی تائید گپتا؟ بے غیرتا۔ تو شپرو آدم پشن پانگے نبی۔ ورگ چرگ آمدا ترا میں نانا ترا من مور کوتا۔ مسلم کجا کال کوتا مطلب مچو شمات جی قسم تر کشی پلا۔ ایدا۔ تو کہ منی دستا ابا، داتا۔ کشی نی بے غیرتا۔ تو بنی۔ ادا، ادا تائید کال کا۔ نہ تو بنی۔ بنی، ترا کیا پرماتا؟ من سیدھا سر من۔ پر منی چوکو دا بس کے۔ پر، تو برو، تپنگا کش۔ من تر مانو کشی، تر کیا پرماتا تائید کال کا۔ من بری تائید در کا۔ ہاں۔ بری، ابا، بری تائید در کا۔ میداد، او میداد۔ من پتا نا، من گپاں تو شانت بو، ہچ مگو۔ بگری ابا بلی رو تو من ش کشی، ش ما ہما وڑ کن ش اگا میں روزوا نہ کو، سادا گٹا دی سجے بازار دو بازار کیا پرماتا تر کیا؟ ہاں، تو پرماتا کا۔ بگوش سیدھا۔ بگوش سیدھا۔ ابا مزہ نہیں بس تو گری بری تائید کشی بگری۔ میداد، من ترا گوشگانا تو بنند۔ تشم نکشی، این نمنی مشہ یالا ندی تو بس۔ بمان کجا کلنا؟ تائید تو کجا کل؟ کجا کل؟ کجا کل؟ بری، بری داری کن، بری۔ کجا کل؟ بری ابا، بری، بری۔ اب کجا کل؟ بری، بری داری کن، بری۔ بری داری کن، ابا تائید در کا۔ اندا بکشی۔ من ترپگایا تو چوکے واسطے شم کشی۔ بری تائید کش بیا۔ بری۔ بگری۔ بری ترا ما یالا ندی ترا میں نانا کور کتا ہاں۔ کش در۔ اے بیا۔ کجا کل۔ ادا دروازگے دپا۔ کشی۔ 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 اسی ہم۔ بیچاری منچو۔ بس ابا تائید ہمیشن۔ بگوش تر کیا پرماتا تائید ادا کال کا۔ بگوش۔ من ماوا پرماتا۔ تا اسی ہمدا کال کا۔ مرگ ما و پرماتا ترا۔ تچ زری تر داتا۔ ہزارگی داتگی منا۔ چو کال کن ادا۔ ہزار کلدارے واسطہ تو منی نازاکی چک کشت۔ ابا، ابا گپا گوش دار۔ ابا گپا گوش دار منی، تو منی گپا گوش دار ابا۔ یلی دے ابا۔ میداد، میداد من چک کو دا بس کی مرتا مچ کشی۔ تو منی گپا گوش دار، گپا تو منی گوش دار کم یک منٹ، یک منٹ۔ برو، اے تائید میں دستاں بلی کجا رو تو چی؟ تو چون کار کو میداد؟ ناکو آخری دات کہتے نندے فیصلہ کنے ثبوت میں دستا یا کجا رو ماو ناکو من کجا کشی رو؟ شیا، من کشی تو۔ بس یلای چکے دے۔ کرا کل کنگو۔ بس یلای دے بلی، بلی، بلی۔ میداد تو منا نش۔ کجا روتی تائید منی دستا؟ میداد، من گو مشیا کشی۔ نا، آ جوائنٹ مسئلہ رندا با۔ بے غیرتے، بلی۔ سجے روچا تو منی لوگا پانا کے وارے۔ مردمان گری پوٹیا گری۔ بے غیرت، ہزار کلدارے واسطہ تو منی چک بزگ کو۔ ابا، اے انچیں مردماں نہ من ترا گوشیں، اے مردمانی جند ء شریں مردم نہ کہ اشی پرمات برو تائید کل کن۔ شریں مچو، تو تائید دے، ثبوت منا دے، تو برو آخری دادا زور بیا۔ شریں ابا، من نندے فیصلہ کنش مرگی دی۔ برو مچو میداد۔ آخری دادا زور بیا۔ مچو میداد۔ تو آخری داد وتی پاداں بیارتیں گوں۔ آ گپا کدیں سبگی نہیں گوشی کہ من کائیں کائیں نہ رسی۔ سبی گوشتی من دست گٹا ماسر نماز کئی کائیں۔ گڑ ٹیم با بچا دنی گتا نہیں آئے گائیں۔ تو پاداں بیارتیں گوں نا۔ سلام علیکم۔ ابا، اشی ابا۔ وعلیکم سلام، جوڑے؟ ڈڈو وشے، طبیعت وشے؟ تو ڈڈو وشے، طبیعت وشے؟ حالاں بدے تو دیر کو۔ ما دیر بتا، ما کموکے مردمی اتکا، ما کموکے دست گٹ کم۔ ہاں۔ ہاں، ایر شو لوٹتا ما؟ آخری داد، خیر نہ انت کہ ما ترا ہمے واسطہ لوٹائینتا کہ سمو بیمار بوتا، ایشی سبب مارا کرا ظاہر بوتا۔ ظاہر بوتا و چی بوتا؟ بلے مسلم شتا دکانا، میدادوں شتا دکانا سودائیا۔ ہاں۔ مسلما گوشتا کہ من تائید گپتگاں لہدادے لوگے دپا کل کتگاں۔ اے لالا مسلم و ناسرپدے، مسلم نو کا پرماتا تئی لوگ دپا تائید کل کن؟ لازمے کہ پرماتا نا۔ ناکو مسلما گنجائش نہیں، مسلم گنوکے، اے ماہوا زر داتا پرماتا، تائید گپتگا کہ برو کرا کل کا۔ کجا ماہو؟ رحمت جان۔ گو رحمت جان نشو چی کنے گو شما؟ اور ما آخری داد کہ ترا ہمے واسطہ لوٹائینتا کہ ما چی بکنے؟ ما شما مشورہ ای کنے۔ تو مارا مشورہ ای بدے، ما چیزی بکنے۔ مشورہ شی لالا منی مشورہ شما ہچ مکنے۔ شما صرف ناکو رحمتا لوٹائینی، پونی بکن ناکو رحمتا۔ لوٹائینی؟ ہاں، لوٹائینی پونی بکن، بلکہ۔ من چک شگالی کو بزگ کشاں۔ ترا اور بوتگا من چکی کشتا۔ شما یلا ندی آخری داد۔ اینو ما پہ موان نہ کنیں، بلبل کہتی ہیں بری۔ چا مستری مردمے، جست پرس کنیں۔ الو۔ وقتی گپ دروگی۔ الو۔ لہداد، حالاں بدے۔ حال کن تو کجا ئے؟ ما ہمیدا وتی لوگ دپا ہاں، خیری؟ ہاو خیری، تو انو من لوگا ات کنے؟ ہاو، مارا 5 منٹ لگی۔ بس شرے، تو بیا منی لوگا من تئی انتظار ہاں۔ بلے، بلے، ماں پیداکا، پیداکا۔ آ، شر۔ ہاں، چے گوشتی؟ شی 5 منٹ تو کم کائیں۔ بس شر، انتظار کنے گرا۔ ہاں۔ ناکو، واجہ رحمت کہ من سک بے عزتی کئیں۔ تو چاریں گپانی من گوشیں۔ نہ، من چوئے وڑ مکان لوگ تو کائیں گپاں گوش داریں، گپ چیاں تو ہچ مگوش۔ بس گپ تئی پہ وجہ من جے ترا چکار۔ گپے جئیں، گڑا بجن من کہ ہچ نہ گوشیں ترا کار نہیں۔ نہ منئے، نہ منئے، ہمیشی کار اے وڑا اتکا سر بوتا۔ انگت تک من لوگ ء توکا کئیت ء مڑئے گوں تو توکا مردم کس نہ مڑی من چو۔ لہداد وتی گرم طبیعت ء یلہ دے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام۔ دو جا۔ چطور ئے تو؟ وشے، برابر تو وشے۔ شر، شر وشے۔ الحمدللہ، شکر ہے۔ طبیعت وشے؟ الحمدللہ، شکر ہے۔ شکر ہے، شکر ہے۔ ہاں، لگا تو بدے حالاں باریں۔ حال خیر نہیں واجہ رحمت۔ ہاں، تو باریں گپا بجن، گپے جند چی ہیں؟ یا میداد تو برو واجہ رحمت واسطہ چائے۔ انہ، انہ، ما وارتا نو۔ واجہ بنہ چائے۔ مچو، نہ وری، نہ وری ما نو، بنہ مچو۔ تو بارے وتی گپاں بجن بارے تو مارا حیران کو۔ واجہ رحمت، او۔ گپ چو اے وڑا ہیں۔ ہاں۔ مسلم شتا دکانا سودائیا، بلے۔ میدادوں شتا دکانا سودائیا۔ او۔ مسلما گوشتا کہ من لہداد لوگ دپا تائید کل کتا۔ مسلما؟ آو، منی چکا ہاں۔ میدادا اشکتگا، میدادا گپتا آرتا، ما پت و چکا ہما وڑا جتا۔ آو۔ آخر تو اے وڑیں غلطی چیا کتا؟ منی چک چہ دنیا شتا۔ آو۔ منی چک ء اے مسئلہ بوتا۔ گوشی بیا کہ منا تی جنین ء پرماتا۔ منی جنین ء؟ آو، ماہوا؟ ماہوا پرماتا۔ نو ہاں۔ تو نو وت گپے منی دستا بدے، ما چی بکنی؟ اے ماہو چشیں و نہ بوتا، شے چتو ای وڑ کتا، چشیں کارے کتا۔ تو پکا ئے گڑا ہمے ماہوا نام گپتا؟ ہو پکا ئے، مسلم جند میں گردن پروش کتا۔ ہو۔ شی رحمت جنا من پرماتا کہ برو لہدادے لوگے دپا ترا ای تائید کل کنگیاں، یا ہو۔ تائید دی لوگے دپا یا کی چاتا کتگی۔ ہو۔ تو بگو منی چک بچی۔ گپ رحمت ہاں، حقیقتے۔ آہو۔ گپ حقیقتے۔ جنین تئی تائید گپتا۔ آہو۔ ان تو ہرچی کنے بکن۔ ما خیر ما اے چیزا اے وڑی نہ سرپد نہ کہ ہمیشی تو انو نام گرگا ئے۔ ہاں۔ او ما سرپد نہ بوتگا۔ ما ماہوا بارے ما گرین و گٹ کئیں جست پرس کئیں ما کمکی انگو آنگورے کئیں بارے اگا مانتے گوشتے ہو۔ من چاریں آ گڑا گوما کپتا، ترا کارنے اگاں واجہ ماہوا رحمت۔ کتا، او، اگاں ماہوا کتگاں، ہاں۔ گڑا گوما کپتا، ترا کارنے من بزانی، ماہو بزان۔ اے او۔ حقیقتے، شے ہاں۔ مانتا۔ ہاں۔ تو اے وتی برات ش کستریں آخری دادوں لوٹائیں تا، ما تراؤں لوٹائیں تا، نو ہرچی کنے، بکنے۔ او برا تئی جنین آئی کار کتا، جستی کنے یا نہ کنے تو وش بے، واجہ زر مانتا، زر داتا۔ زر داتا، ما و زر داتا۔ واجہ رحمت، نا، جا تو برو، ما اوکے گوشتا، ما برات وتی برات داشتگا، اچ موشو، اچ موشے۔ واجہ رحمت شریں مردمے، عزتداریں مردمے۔ ایشا ما شما وت وتی بڑا گر سمجھارنے، تو جستی بکن۔ اے گپ پکائیں یا دروگی، راستی ما پدا حال پہ تو۔ پہ تو ہرچی کن تو واب بکن واجہ ما۔ تو زانے نو۔ واجہ رحمت، گپ تی دپائیں۔ منی چکا تو 11 سال بوتا، چوشیں بلائی نہ بوتا۔ اناں، نہ، دلا دار۔ کشت و گار کو۔ آؤ، ما سرپد نہ بوتگاں اے وڑیں چیزی ءَ۔ ما بزانی اگاں ماوا کتا گوئی ماوے وجہ چو بوتا لداد۔ من نشتگاں تے دیما، ترا کارنے تو، تو بچار ما چی کنے؟ ہبر چالو تا وستا۔ ما سرپد نہ بوتگاں، ما اے وڑیں چیزا سرپد نہ بوتگاں، ما سرپد بوتیں نا، ما و نشتگاں، تو زانے ما و اے وڑیں چیزا ما نہ منی، ملا میا اے دشمن چیزی ما واسطہ نہ منی۔ آؤ۔ بلے باید اگاں آئی ءَ کتہ باید مکتین اے وڑ۔ شر نہ ایں، دومیگا تائید و بند کنے و کشے و گار کنے، شر نہ ایں، اے گناہ عظیم ایں، اے اون ایں، قتل ایں۔ او۔ ما ترا چہ مجبور آں واجہ رحمت۔ اے گناہ عظیم تی جنین کتہ۔ تو لداد، حوصلہ بو، من جست کئیں، اگاں کتگی نا، من بزانی، ہما بزان۔ آؤ۔ شر، پریشان مبو۔ من ترا حال دئیں، حال دئیں، آؤ۔ جستی کا واجہ رحمت، پکا ہے کن۔ سلام علیک۔ وعلیکم سلام۔ چطور، وشے؟ وشے، برابرے؟ تناظر کتاب دے، تو وشے؟ شکریہ اللہ، شکریہ، الحمدللہ۔ بارے آئے کا تو منا پہری لوٹتا؟ ما ہو، ما ترا لوٹتم نا، گپی ہستے پر گوں تو۔ مشورہ ای کئیں گوں تو۔ چہ گپی گوڑا بارے؟ گپ تو بیا، دا بنند کمکی۔ گپ اے وڑا ایں۔ نو تو اے دپ پچے؟ من تو بچا سنگتیں و برات جاگہ برات ایں۔ منی گو تئی درمیان ءَ گپے چیزے بی ڈن ءُ گوراں و در نیے۔ انشاءاللہ نیے۔ او دومی ایشی کہ ما اے گپاں دگہ جاگہ کت نہ کئیں۔ ما تئی واسطہ تئی گوما کمکے مشورہ کئیں ءُ کمو گپ جنیں۔ گپ اے وڑیں کہ منا گپتا لداد ءَ، منا گے۔ لداد ءَ منا گے کہ بیا اے وڑا ءُ اے جنکو تئی ہمے جنین ءَ، مگل ءَ گوں گوار ءَ بند ءُ تائید کت ءُ کشتا۔ نو ما و حیران بوتاں، ما و نزانیں منی دست ءُ پاداں یلہ دا گوں گپاں۔ نو ما اے گپ من بھروسہ نہ کن کہ ما او روتیں بند ءُ تائید کن تو مردم کشی۔ اے ما و چشیں نیوا نہ بوتا۔ نو لدادوں انچو گپاں کہ پورا وش دیما و ہمے گپ بوتا۔ یقین کنگ لوٹی۔ نو ما یقین کتو نہ کو، لدادا ما دروگ بستو، دروگ بند کت نہ کئیں۔ نو ما حیران آں، نو ما ترا دی ترانہ کپتم، تئی کرا مشورہ ای کئیں، تو بارے چی گوشا، واقعی ہمے وڑے؟ رحمت بچا، ما ترا یک گپے گوشی۔ ہو۔ منا ہوں کمو گوش معلومی بوتا۔ ہو، ہاں؟ ہو۔ من بلے تئی کرا نام نہ گپتا۔ ہو۔ ما گوشتا، میرو کو اے چیزی بی، ما غریبی مردمے توکا نام و دب میں۔ ہو۔ منی زالا اچھی گپی کو۔ تئی جنین ہاں؟ ہو۔ بلے ما بردا۔ ہو۔ اگو اے گپ کسی کرا مکن کہ گپ شریں نہ ایں۔ منی زالا شتا یک روچی، چہ پاد ہراب بوتگاں۔ پاد واسطہ تائیدی گرگا۔ ملا ہاں۔ ملا یا۔ ہو۔ آ گوشی من پاداگا بوتگاں۔ مگل و گوار اتکگا۔ ہمے ملا کرا؟ ہو۔ مگل و گوار اتکگاں۔ ہاں۔ او ما پاد اتکگاں۔ ہو۔ من نزانی چی بوتا، چی نبوتا، من نزانی۔ بلے منی جنین گوشی، ما شکاں کہ ہمے گپ کہ میاں دادا جتا۔ ہو۔ منی جنین و گوشی کہ ما شکاں ہمے گپا کہ گنڈ و بند و تائید کتا۔ ہو، گڑا بلکیں تو اے گپا کہ تو جنے نو کم کم کہ منی سر گرگائیں۔ ہو۔ کہ پرچا کہ تو شکا ملا شد، ما شنے آرام بیا ملا روگا صحیح نہ ہاں۔ ہو، منی جنین کو من دیتگاں۔ ہو، ہاں۔ ہو۔ ہاں۔ بچا نو اے گپ چیزی بی مئے نام مگے۔ ان، ان، تئی نام نہ گرے۔ ہو، ان۔ کہ ما غریبی مردم تئی نام نہ گرے۔ تو منی برات، کساندی امرائی کہ ماتے کرا۔ ہو۔ گوشگاں اے گپا، بلے مئے نام مگے۔ ہو۔ خدای دوست شم دست اے نہ، تئی نام نہ گرے، تو نے برات، تئی نام ترا چ تو تئی پدا، ترو، تئی جان پدا۔ اے ترندی نا، راست ترندی نا۔ او۔ او، من سک پریشان آں، انچو پریشان آں، من و نزان من چی تو بکن۔ بلے، من خوشی بسوچ بسمجھ و ایک عملہ بکن۔ چو مبی کہ دگہ انگور آنگوری بی۔ پرس کئی تکات کئی، تئی نام نہ گیری، ہاں۔ پریشان، من جس پرس کئی نو دگہ چی منڈی کئی باری۔ کاری چیزی۔ اللہ ترا سلامت بکن۔ ہو۔ قربان۔ شر کہ تو اتکے و من کمکی دل سبکتر بو، من تکرے گپ کم کم سبکتر بی۔ ہو۔ بلے۔ میرے ادا پٹی آپ وری۔ من نہ وری۔ ہاں؟ آپ من وری۔ آپ ورے، چائے پٹ کے ورے۔ اچ نہ وری۔ ہو۔ من رہی۔ ہو۔ کہ منا کار است۔ ہو۔ شر اے، شر اے، اللہ۔ بلے اچھی بی۔ ہو۔ بس سمجھ آؤ۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ، پریشان۔ اللہ خیر کا۔ اللہ ورم بکم، نزانی چونی دنیا چونی، جنین اما تو بکم۔